اے جشن عید میلاد النبی نے سلسلے چ چلی رہیاں تیاریاں، اور اے جی تیاریاں چلی رہیاں جی، اے ہر بازار، ہر گلی اور ہر گھر چلی رہیاں۔ سنڈل بازار نی جامع مسجد ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، اس نے اپر لائٹنگ ہوئی ہے۔ اس بازار کی تاں میں ہاں انہاں دلہن نی طرح سجائی اڑیا جی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے او یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تا۔ تاں اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او رات نی تاریکی چ موجود ہاں، یعنی کہ نیرے وچ موجود ہاں۔ تاں بیک سائیڈ تساں تکنے سو، تساں نظر اچھنیاں ہوسن جی روشنیاں۔ اے روشنیاں کیسیاں جی؟ اے جشن عید میلاد النبی نے سلسلے چ چلی رہیاں تیاریاں، اور اے جی تیاریاں چلی رہیاں جی، اے ہر بازار، ہر گلی اور ہر گھر چلی رہیاں، یعنی کہ چند چڑھی آیا جی 12 ربیع الاول نا۔ او پار تساں تکو تاں تساں کی نظر وی اچھنا جی چند، اس ویلے چند جڑا ہے نا جی او چمکی رہیا، تاں اس نا سائز جڑا ہونا پیا نا جی او تاں فل ہونا پیا۔ اج چند نی جڑی ہے نا جی او تقریباً 8، 9 چلی رہی ہے، تے اس نی ہن روشنی زیادہ ہے، تے تساں صحیح ہے، صاف نظر نہیں آئی رہیا سی۔ تے باقی اگر تساں تکو ہے تاں اے رونقاں، تے رونقاں تاں میں ہاں جگہ جگہ لگیاں ہوئیاں جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوئی جی اتھے۔ اور اے لائٹنگ کیڑے بازار ہوئی جی؟ اے لائٹنگ ہوئی جی سنڈل بازار جی، بالکل اس ویلے اساں موجود ہاں جی سنڈل بازار وچ۔ تے اے تساں تکو ہے اس نیاں رونقاں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھے رونقاں لگیاں۔ تے اس ویلے اساں جڑے موجود ہاں جی، او مین روڈ پر موجود ہاں۔ تے مین روڈ پر تساں تکو دکاناں کسے انہاں سجائیاں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھے انہاں لائٹنگ کیتی ہے۔ اے جو ویو ہے نا جی، اے تے پورے بازاراں نا ویو ہے، ماشاءاللہ توڑ توڑ بازار انہاں لائٹاں سجایا۔ او پار تساں تکو او جڑا ہے نا جی، او تے بازار ہے۔ تے ادھروں اساں ادھر پھرنے آں، تے اے تساں اگر تکو تے اے مسجد آلی گلی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھے لائٹنگ ہوئی۔ تے پار تساں تکو ہے تے تساں اتھے نظر اچھنا جی مور پنکھ، تے مور پنکھ وی اس ویلے اپنا جیہڑا پنکھ ہے نا جی، او پھلائی رہیا لائٹنگ وچ۔ تے باقی ہن اساں اس گلی وچ انٹری کرنا۔ اے جیہڑی گلی ہے نا جی، اے مسجد آلی گلی ہے۔ تے ماشاءاللہ اتھے جی سجاوٹ کیتی جانی ہے، ہمیشہ بہت ہی خوبصورت کیتی جانی ہے۔ تے ماشاءاللہ تے عوام تساں تکو نا اچھی وی رہی ہے، تے جائی وی رہی ہے۔ تے سائیڈاں وچ تساں تکو تساں کی نظر اچھنے جی گلوب، تے گلوب اتھے انہاں جیہڑے لائے نے جی، ماشاءاللہ ہر کلر نے لائے، پیلے وی تساں کی نظر آئی رہے، سبز وی نظر آئی رہے، اور اس تو بعد سرخ وی آئی رہے۔ تے نال تساں تکنے سو تساں نظر اچھنے جی سٹینڈ، اور سٹینڈاں نال وی انہاں لائٹنگ کیتی ہے۔ لائٹنگ اجے تیار نہیں ہوئی، ظاہر ہے انہاں اجے کنیکشن آن نہیں ہویا، کیونکہ عوام اتھے لگی ہوئی ہے، لائٹنگ نا کم کری رہی ہے، کم اتھے جاری ہے۔ اے اساں تکنے استاد ہن کنیکشن نال جوڑن گے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے ماڑے پاپے نا؟ علی نام ہے۔ علی۔ تساں پاپا؟ ماڑا نام رحیم۔ رحیم۔ تساں جی؟ محمد عرفان۔ عرفان۔ تو میں اتھا کم کن کری رہیا؟ جی؟ استاد کن سا؟ استاد سارے۔ آدھا بیٹھے ہوئے، نہ کر۔ بڑے نہ کر سارے اے۔ اے ساری لائٹنگ انہاں کیتی ہے اتھا بازار چ؟ جی ہاں۔ پورے بازار وچ؟ ادھی، اساں مسجد نی کرنے پے ہاں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ باقی مڑیاں کی، جڑے ہے اپنے اساں نے سنڈل نے ہے، انہاں کی اساں لائٹنگ نا ٹھیکہ دتا سی، ٹھیک ہے، او لانے ہیں۔ تے کم کتھا تک پجیا؟ بس اینڈ ہی ہے، ہن اپر اساں تلا لانا ہے اتھے اپر، ٹھیک ہے۔ ٹھیک۔ تے گلی بنانی ہے، او پچھلی سائیڈ، ٹھیک ہے، او گلی اساں بنانی ہے۔ تے بس باقی اینڈ ہی ہے۔ لائٹنگ نا کم جڑا ہے، او مکمل ہے؟ لائٹنگ نا کم مکمل ہے۔ باقی تلا شلا رہی گیا تے پھل شل رہی گیا؟ ہاں، تلا رہی گیا تے او ساڑی گلی رہی گئی ہے۔ او اج اس جاسو یا کل ہک پرسوں؟ کل اساں نے فائنل ہوئی جاسی انشاءاللہ، اللہ نے حکم نال۔ ٹھیک، تے باقی اس کمیٹی نا کیا ناں ہے جڑی اتھا کم کرائی رہی ہے؟ میلاد کمیٹی سنڈل بازار۔ اچھا، پاپے لگے کم شم جاری ہے۔ تے باقی ہور جڑی عوام ہے جی او وی اگے گئی ہے کم شم کری ہے۔ مسجد نی جڑی سجاوٹ اتھا کیتی گئی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی گئی۔ اس جڑی لائٹنگ دتی گئی جی، او سبز اور بلو دتی گئی۔ تے باقی اے تساں تکو تے اے منارہ، منارہ کی توڑو توڑ انہاں سجایا جی گرین لائٹ نال۔ اے جا منارہ جڑا ہے جی، اے تے دوروں نظر اچھنا ہے کہ واقعی سنڈل بازار چ لائٹنگ ہوئی ہے۔ تے ماشاءاللہ اتھی اگر تساں پار پھرو تے تساں کی او نظر آئی رہیا جی سنڈل بازار مسجد آلی گلی۔ اک گلی ادھر جانی ہے، تے اک گلی ادھر جانی ہے۔ تے ہر گلی چ انہاں لائٹنگ وغیرہ کیتی ہے۔ اے باہر تساں تکو ماشاءاللہ اپر او پھل انہاں بنایا، تے پھل جڑا ہے جی او کھڑی رہیا ہے۔ تے اے جڑا ہے جی، اے تے مسجد نی مین انٹری گیٹ ہے، اتھوں بندہ انٹری کری سکنا مسجد نے اندر۔ اتھا وی لائٹنگ انہاں سائیڈاں پر انہاں کیتی ہے۔ تے ماشاءاللہ اتھا عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے، لائٹنگ وغیرہ تکی رہی ہے۔ السلام علیکم چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ کیا نام ہے چاچے نا؟ سلمان ہے۔ کیہ جاسو؟ اے سنڈل اپر ہے۔ کدھر جائی رہے او؟ میں سر کے تاں ہاں تو۔ اچھا، چاچا جائی رہے جی اپنا کم کرنے واسطے، رات نے اندھیرے۔ تے باقی انہاں جی ٹارچ ہے جی، او ہتھے چ رکھی ہے۔ تے باقی اے جا راہ جانا جی، اے سنڈل گرائیں چ جانا، اتھا جیڑی لائٹنگ تھوڑی کیتی گئی نا، ہلکی پھلکی کیتی گئی ہے۔ مین جیڑی سجاوٹ ہونی نا جی، او اس گلی چ ہونی ہے۔ اے تساں تکنے ہوسو، تساں کی نظر اچھنے ہوسن، اتھا لگے ہوئے جی سٹینڈ۔ اور انہاں سٹینڈاں کی لائٹنگ وغیرہ نہیں کیتی جانی ہے۔ اتھا سجائے جاسن ہے پھل، اور یہ پھل سجائے جاسن ہے جی، اے آخری اک دو دیہاڑے جسلے رہنے ہوسن، اس ویلے سجائے جاسن ہے، کیونکہ پھل جیڑے اتھا سجائے جانے نا، او تازے ہونے۔ اگر تساں پہلے اتھا پھل سجائی اڑو، تاں پھر اس طرح نی سجاوٹ نہیں رہنی ہے، پھل جیڑے ہونے نا جی، او مرجھائی جانے۔ اس گلی چ اساں ہن گزری تاں جائی رہے ہاں جی مین روڈ پر۔ تاں مین روڈ پر جیڑی لائٹنگ کیتی گئی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی گئی ہے۔ اے تساں تکنے ہوسو انہاں بورڈ لگا جی، میلاد کمیٹی سنڈل بازار، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تاں اتھی اساں پار جانے آں، اتھا اگر تساں لائٹنگ تکو نا، او تاں میں آخنا کمال نی لائٹنگ ہوئی جی۔ اے تساں تکو پار تساں کی دکاناں پر نظر اچھنا جی، یا اللہ، یا محمد۔ اس بازار کی تاں میں آخنا انہاں دلہن نی طرح سجائی اڑیا جی، پورے بازار کی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اتھا ساڑے نال پاپا ہور موجود ہے، اے سنڈل بازار نے، تاں اتھا عوام نی خدمت کری رہے۔ سنڈل بازار نے ہو؟ نہ جی، اساں ترٹے نے بمار سے جی۔ ترٹے نے ہو؟ جی ہاں۔ اوہو، میں سمجھا سنڈل بازار نے۔ کدھر آئے ہو اج؟ بھائی دا اسپیشل آئے نا، جوس وی پلایا نا جی۔ ہاں؟ انہاں بھائی دا اسپیشل آیا جی، ماس سارے جی جوساں ڈبا۔ اچھا، انہاں پلایا۔ جزاک اللہ جی پاپا، شکریہ۔ تے تساں کدھر اج آئے ہو؟ میں سن اللہ ساں سارا ویڈیو بناساں۔ تے نال سنا ہے، چلو اساں بھی لائٹنگ تکی کھڑے۔ لائٹنگ تکی جی۔ تے کیسا لگا ہے ماحول؟ ماشاءاللہ بہت زبردست لگا، تیاریاں جاری ہیں نا۔ ظاہر ہے جی اک دو دیہاڑے رہ گئے تاں ہور جیہڑا کم شم رہنا نا، او انہاں ہن کمپلیٹ کرنا۔ اجے کم جیہڑا ہے نا جی، او مکمل نہیں ہویا۔ اور جانے 50% کمپلیٹ ہویا، 50% نہیں ہویا۔ 50 نہیں، 70% آخو ہے۔ چلو جی، اللہ بہتر کرسی آ۔ باقی تساں تکو سنڈل بازار چ انہاں ڈولی بنائی جی، ڈولی تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، اور ڈولی جیہڑی انہاں بنائی ہے جی، او سبز کلر نی لائٹنگ نی بنائی ہے۔ ادھر ہی پاسے تساں پھرو ہے، تے اتھا یا چوک شوک انہاں سجایا نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجایا۔ اے پار جیہڑا ہے جی ہوٹل ہے، اور ہوٹل نے پچھے تساں تکنے ہوسو، صدقے یا رسول اللہ، جشن عید میلاد نبی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، عوام ہے، تاں آئی رہی گڈیاں تے کاراں پر بازار کی چیک کری ہے۔ میں تاں آخاں جی پورے بازار نا اتھا ماحول بنی گیا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اتھا سنڈل بازار جیہڑی لائٹنگ ہونی نا جی، او تاں ماشاءاللہ باقی بازاراں سوں خوبصورت ہونی ہے۔ دل کرنا کہ بندہ اتھا اچھے اور لائٹنگ چیک کرے۔ اور جا ایسی جی، او ماشاءاللہ اتھا لائٹنگ ہی پسند کرسی ہے۔ چیک کرو جی، دیوار وچ انہاں جیہڑی لائٹنگ کیتی نا، او گول گول کیتی ہے۔ تے اتھا جیہڑیاں انہاں لڑیاں دتیاں نا، تقریباً چھ سو ست دتیاں، او سینٹر وچ تساں تکنے ہوسو، اے جیہڑی لائٹنگ دتی نا، اے سدھی انہاں رکھی ہے۔ اتھی اگر پار جاؤ تساں، اے جیہڑا ہے، اے سنڈل بازار نا۔ اس وقت ویسے ہی بازار ختم ہوئی جانا، ظاہر ہے بازار ختم ہوئی گیا، لائٹنگ ہی ختم ہوئی ہے۔ جس ویلے لائٹنگ ختم ہوئی جائے، اتھوں تساں وی ٹرن کی نکلو۔ اگر اس جگہ سوں تساں سنڈل بازار نا ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو لگی رہیا جی سنڈل بازار نا۔ او پار تساں تکو ہے، تاں تساں کی نظر اچھنی جی جامع مسجد سنڈل، اس پر وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہے۔ پہلے اساں سنڈل بازار سوں نکلی نا، تاں اس ویلے آ گئے ہاں جی دربارا کول۔ جتھا سجاوٹ وغیرہ کیتی جانی سی ہے دربار نے کول، اتھا اساں آئی گئے۔ اس نے نال ہی اگر تساں بن تکو ہے، تساں کی اتھا بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اک نظر اچھنی جی مسجد۔ اس نے اپر جی سجاوٹ کیتی گئی نا جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی گئی ہے۔ اتھا بندے آئی رہے، چیک کری رہے اس مسجد کی کہ لائٹنگ جی اس نے اپر جیڑی ہوئی جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ اے جیہڑی مسجد ہے نا جی، اے سنڈل گرائیں نے سینٹر وچ موجود ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے باقی ادھر تساں پھرو ہے، ادھر تساں گپ نہیرا ہی نظر ایسی ہے۔ اے اسپیشل آئے اس مسجد کی تکنے واسطے۔ رٹا بیٹھے ساں کسا انہاں کی بایا ہے کہ سنڈل بازارا وچ اک مسجد ہے جی، بڑی سوہنی تیار ہوئی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک ماشاءاللہ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ؟ الحمدللہ۔ اج کدھر کھلتے ہو رات نے اندھیرے وچ؟ آئے سے لائٹنگ وغیرہ تکنے، لیکن اس طریقے نال جنوں کو نی ہے جس طرح پہلے کرنے سے۔ ماشاءاللہ۔ اے بارشاں نی وجہ سوں مے بی یا مہنگائی زیادہ ہوئی گئی ہے؟ اے ہن اے بہتر ہی اے بائی سکنے، یا بارشاں نی وجہ ہے یا مہنگائی نی وجہ ہے، لیکن اوورآل تکیا جائے تے اتنی زیادہ جیڑی پہلے سجاوٹ کیتی جانی سی، اج توں سال، 2 سال، 4 سال پہلے، او اس طریقے نال کوئی بالکل ایریا جیسا کہ جیڑا اک گپ نہیرا دسنا پیا، اے سارا ایریا جیڑا نا کافی سجیا ہونا سا۔ ذرا دیہاڑا دیہاڑا جیڑا ہے نا جی، او اس طرح نی سجاوٹ نہیں آئی ہوئی ہے۔ عوام جیڑی ہے نا جی، او پچھے جائی رہی ہے۔ یہ گل ہے۔ ذرا اس سجاوٹ واسطے بھی مال پیسہ چاہیے نا، پھر جیڑی سجاوٹ ہونی ہے۔ یہ گل، یہ گل ہے۔ کیونکہ مہنگائی اتنی زیادہ ہوئی گئی ہے کہ پھر نال تھوڑا شعور نہ ہونا ہے۔ شعور گھٹنا شروع ہوئی گیا لوکاں کی گل کیتی ہے۔ پچھلے سال اساں تے چیک کیتا سی، سنڈل بازار جیڑی لائٹنگ ہوئی سی نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی سی۔ پارک وغیرہ سجائے سے نے، تاں جنوں اساں تے تکنے دربار نا جیڑا ایریا ہے نا جی، او بھی انہاں کوئی نہیں صحیح سجایا، صرف دربار انہاں لائٹنگ وغیرہ کیتی ہے۔ تاں باقی اتھا اساں پچھے تکیا سی، کافی ماشاءاللہ ماحول انہاں بنایا سی ہے۔ تاں پچھلے سال اج توں جے اگر سال، 2 سال پچھے لگے جاؤ تے اتھا اتنی زیادہ سجاوٹ کیتی جانی سی کہ اتھوں بندے بھی گزرنیاں بھی، اتنے زیادہ بندے ہونے سے تکنے آلے جنہاں کوئی حساب نہیں کیتا جانا۔ لیکن اج تک تساں تکو کہ سنسان ایریا ہے سارا۔ اے جیڑی ہے نا جی، اے دربار نے، تے اے تساں اگر تکو ہے، تے اے جیڑا ہے نا جی، اے قبرستان نے، اور اس نے اے تساں تکو ہے، اے ہے بلائی، اور اس دربار نے پار تساں تکو ہے، تے اے تساں کی نظر اچھنا جی، ماشاءاللہ، چھوٹا سا خوبصورت سا بازار۔ اتھا جیڑی لائٹنگ کیتی گئی نا، صرف اک لڑی، اور اس نے نیچے دوسری لڑی، دو لڑیاں اتھا لائٹنگ کیتی گئی، ماشاءاللہ۔ اس ماحول جا بنایا جی، او تے پوری روڈ پر بنایا اور پورے بازار کی انہاں روشن کیتا ہے۔ اے دیکھو تساں، اے ہے دربار، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت دربار اور خوبصورت بازار ہے۔ پچھلی واری اساں اتھا آئے ساں، اتھا جی انہاں لائٹنگ کیتی نی سی نا جی، او پورے احاطے کیتی سی نا، تے جنوں اتھا اس طرح اساں کی ماحول پر نظر اچھنا، صرف آلی دربار پر ہی اساں کی لائٹنگ نظر اچھنی ہے۔ تے او پار تساں تکو ہے، تے اتھا چھوٹا سا قبرستان ہے، او اساں کی نظر آئی گیا۔ تے پچھلی واری اساں آئے ساں، اتھا انہاں چھوٹا سا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھا پارک بنایا سی ہے۔ تے جنوں اتھا کوئی ماحول نہیں، کوئی کجھ بھی نہیں۔ تے اتھا کوئی سسٹم لگا سی ہے بوٹے نال، بربلے اٹھی رہے سن، دھواں اٹھی رہیا سی ہے، تے بربلے جائی رہے سن نیچے۔ اور ساڑے اپر ٹہی رہے سن، تو سارا جسم ہوئی گیا سی ٹھنڈا ٹھار۔ پھر اساں کی دتی سی جرسی کہ چادر، پاپے آخنے سن کھنی جاؤ، تو اساں آخیا نہیں، اساں لگے جاساں۔ تو پر اتھا جنوں اس طرح اساں کی کوئی ماحول نظر نہیں اچھنا پیا۔ اگے اک پارک تیار ہوئی گیا، اتھا انہاں چانیاں چانیاں پھیریاں، اور سننے چ آیا کہ او آخری دھیاڑا کھولنا۔ تو پھر اساں بھی کوئی زحمت کو نہ کیتی ہے کہ اس پارک وغیرہ کی کھلایا جائے اور تساں کی دسیا جائے۔ تے اے شارٹ جئی ویڈیو سی جی سنڈل بازار نی، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی اور اتھاں نی لائٹنگ چیک کیتی ہوسی۔ ماشاءاللہ اتھاں جی لائٹنگ کیتی جانی جی، او باقی بازاراں نی نسبت ماشاءاللہ بہت ہی اچھی کیتی جانی۔ باقی ہن تساں کھننے اجازت، اس دعا نے خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کھنی حاضر ہونے سے۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔